ʻIa ora na tātou i teie fārereiraʻa a tātou Faʻaʻa to the TOP, fārereiraʻa ʻāpī i teie mahana. Tā tātou manihini, ʻoia hoʻi Teraupoʻo Richmond, tā tātou i mātau noa e piʻi e Papa Teraupoʻo. Papa Teraupoʻo, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora. E, nā mua roa e ʻia ora na paʻi tātou i te fārerei i te avatea, Radio Tefana, i te tītau-manihini-raʻa mai iāʻu nō te haere mai ʻāparau i roto i tā tātou mea ʻāfata radio. E, mea rahi te mea ʻohipa tāʻu i rave i tōʻu ʻāpīraʻa, hāmani fare, te vai ra hāmani i te vaʻa, vaʻa tāʻie, faʻatere vaʻa tāʻie. E, nā ʻō faʻaʻite atu iā tātou, i tōʻu ʻāpīraʻa, 17 tōʻu matahiti, ʻua faʻaruʻe au i tōʻu fare, fare i mitiora, ʻua haere au ʻua horo pahī, nā niʻa i te pahī a te tahi mea tōʻu tonton. E terā pahī hāmanihia i ʻō mātou, Raʻi Tahiti te iʻoa. E vau anaʻe te mātaro i ravehia i niʻa i terā pahī. E nā terā tōʻu tonton. ʻUa rave au i te ʻohipa i niʻa hōʻē matahiti. Après, ʻua faʻaruʻe au, ʻua haere au nā uta rave i te ʻohipa. Hāmani fare. E terā matahiti, ʻaita i ʻite maitaʻi i te rave i te ʻohipa. Terā rā, te vai ra te fare mātāmua tāʻu i rave i te ʻohipa, i ʻō nei Faʻaʻa nei. I ʻō aʻe i te mea quincaillerie. Terā fare, ʻua rave hōʻē fare pōteʻe terā tau. Fare rauoro. Nā muri iā Albert Frogier. Tāʻu terā fatu ʻohipa. E aha te ʻohipa tā ʻoe i rave i terā fare? E mea patu parpaing, crépi. Terā tōʻu tōroʻa. E teie iʻoa Teraupoʻo, e iʻoa Raromataʻi teie. E faʻaʻite mai na ʻoe, mea nāhea tō ʻoe taeraʻa mai i ʻō nei i Faʻaʻa? Haere mai au i Faʻaʻa nei, nā roto i te hōʻē tere taureʻareʻa, e tae mai au i Faʻaʻa nei. ʻUa haere mai au i Faʻaʻa nei, faʻaea i ʻō aʻe i te fare o tō tātou tāvana, niʻa noa mai. Matahiti 69, tōʻu faʻaearaʻa mai au. E tae roa mai teie nei, te faʻaea noa ra vau Faʻaʻa nei. E, ʻua riro roa ʻoe ʻei taʻata tumu nō Faʻaʻa teie nei. Taʻata tumu nō Faʻaʻa nei. Haere hoʻi au i te tahi taime, hoʻi mai hoʻi au, haere au Tuamotu, hoʻi mai. E reira au mai pine e toru taime nō tōʻu hoʻiraʻa i tō mātou fenua, e rā faʻaearaʻa mai au Faʻaʻa e tae roa mai te mahana. E mea nāhea ʻoe te haʻapiʻiraʻa iā ʻoe i te hāmaniraʻa i te vaʻa, te tarairaʻa i te vaʻa? E, nō te mea i tōʻu ʻāpīroaraʻa, tōʻu tamariʻiroaraʻa, e ono matahiti, ʻua tere vau nā muri i tōʻu pāpā fānau, nā niʻa i te vaʻa tāʻie. Mea nā ʻō terā mea feruriraʻa te ōraʻa i roto i tōʻu upoʻo ē, tae noa atu tōʻu paʻariraʻa, e tāmata vau e hāmani i te vaʻa. Mea nā hea mai ʻōrua tereraʻa mai? Nimi ono hoʻi, mea teretere noa nā roto mea i ʻō mātou, e tataʻuraʻa vaʻa paʻi ʻō i ʻō mātou pauroa te Tiurai. E mea rahi te vaʻa terā tau i ʻō mātou, nā mua atu iāʻu, faʻaʻite atu pāpā, hānere, hānere, hānere tiʻahapa vaʻa. Tō mātou fenua, mea pūai rātou i terā ʻohipa vaʻa tāʻie. E ʻua ʻite au i tōʻu pāpā faʻatereraʻa, e hiʻo noa iāna, nā reira, tāmata vau e tae noa atu tōʻu paʻariraʻa, e hāmani vau hōʻē vaʻa nōʻu. E i ʻō tōʻu faʻatereraʻa i te vaʻa, 19 tōʻu matahiti, ʻua faʻatere vau, ʻua tuʻuhia vau i niʻa i hōʻē vaʻa, ʻaita vau i faʻatere aʻenei i te vaʻa. E faʻatereraʻa mātou, tataʻuraʻa mātou, ʻo vau tei rē i terā matahiti. Pūai roa terā manaʻo iāʻu ē, tae noa hōʻē taime, e haʻapaʻo i te reira taime, e tōʻu taeraʻa mai i Tahiti, terā matahiti e 69, i ʻō tōʻu hāmaniraʻa i te vaʻa i ʻō i te fenua o Tāvana Oscar. Hāmani vau i te vaʻa mātāmua, e tuʻuraʻahia terā vaʻa, ʻāvariraʻahia terā vaʻa, ʻua haru terā vaʻa i te rē mātāmua, pahu terā paʻi ra, tōʻu tonton, rātou paʻi te ʻaito, ʻo rātou, ā, mea hape noa paha. Toru ʻahuru mā piti vaʻa, terā matahiti. Mea rahi tō Raromataʻi, nō Raʻiātea, mea rahi te vaʻa. Ono ʻoe, 10 paha vaʻa nō Raʻiātea, e tō Bora Bora, Huahine, haere mai rātou i Tahiti nei tataʻu i terā matahiti. ʻUa haru vau i te rē i terā matahiti. Tāʻu matahiapo, e ono ōna matahiti. Terā tōʻu mea mātaro, e tōʻu frère, tōʻu petit frère. Tataʻuraʻa mātou, toeraʻa mai piti noa vaʻa. Toe mai i roto i terā 30 tiʻahapa vaʻa. ʻO vau tei haru i te rē i terā matahiti. Haere noa ra i, E, matahiti i muri mai, hāmani ahau i te vaʻa ʻāpī, i ʻō noa hoʻi i mea, i ʻō Tāvana Oscar. I tōna fenua. Faʻatere ahau terā vaʻa, e terā piti matahiti, ʻua haru terā vaʻa. Tere. Māere au i terā, rātou, ʻā, e ʻere te mea hape. Teie nei, e poroʻi mai ra rātou iāʻu. Nā mea nei, ʻaiū. Te taime, nehenehe ʻo mātou tiʻaturi iāʻu. Nā ʻoe e mono iā mātou. Nā reira ia te haʻamataraʻa mātou, tataʻu te vaʻa, e matahiti muri iho, ʻua haru ahau i te reira. Haere noa, e pae taime, ʻaita paʻi i mutu ā. Te ono o te matahiti, ʻua taui taʻata e haru, te haere mai ra paʻi taʻata te ʻimi ra i terā vaʻa nō te, e? Aro iāʻu. Te aro ē. Tei maoro, hoʻi ahau mai, ʻua haru au i te reira mātāmua. Vai noa mai terā mea iāʻu e pau ai tōʻu manaʻo i te mea vaʻa tāʻie. Matahiti 75, ʻua ani mai ʻo Tāvana iāʻu, haere mai Faʻaʻā, te ʻoire Faʻaʻā, e rave i te ʻohipa, terā tāʻu ʻohipa hāmani vaʻa tāʻie, nō te haʻapiʻi paʻi i te tamariʻi ia. ʻUa rave vau i te ʻohipa hāmani vaʻa, e piti vaʻa. Faʻaʻite pāpū vau, ʻua haru terā vaʻa i te reira mātāmua. Terā vaʻa mātāmua. E matahiti muri iho, ʻua hāmani vau i te piti vaʻa. E rē piti tā terā vaʻa. Vau hoʻi i te reira mātāmua. Hōroʻahia iāʻu nā te tahi taʻata e faʻatere. I te reira matahiti, vai noa mai. Tōʻu tiʻaturiraʻa, tōʻu manuia, nō te mea, te ʻoire. Nō te mea, hāmani vau i te vaʻa mātāmua i te ʻoire nei, i Faʻaʻā nei. ʻUa tiʻaturi vau e tōʻu manuia, nō te ʻoire tāʻu faʻaea nei. E amo vau te roʻo o te ʻoire, pērā e au nō te vaʻa tāʻie. Teie vaʻa mātāmua tā ʻoe i hāmani, mea hiʻo ʻoe te tahi atu vaʻa e rave faʻaau ai, ʻaore rā nā ʻoe noa hoʻi i manaʻo e nāfea e mito, nāfea e tere ai terā vaʻa? E uiraʻa e faʻahiahia roa te, nō te mea, tōʻu pāpā, ʻua haʻapiʻi ʻōna iāʻu terā mea, ʻaita rā vau i hāmani, roto rā tāna mau haʻapiʻiraʻa iāʻu, mau roa iāʻu terā mea. Tē vai ra hōʻē vaʻa tāna i hāmani iō mātou, tere terā vaʻa. Nehenehe e toru taʻata nā niʻa i terā vaʻa. Nō te mea tei te moʻa, hōʻē noa taʻata e haru. E ʻaita terā vaʻa noa. Tuʻu e maha taʻata hōʻē ʻahuru. ʻUa mau roa terā mea roto paʻi i tōʻu feruriraʻa. Hiʻo te tarairaʻa o te vaʻa. E te haruraʻa o terā vaʻa mātāmua tā i hāmani, ʻua haere roa mai ʻōna i Tahiti ia. Te ātea roa tōna hiʻo, nā mea ʻaiū, ʻaita taʻata nehenehe e tupu ai iā ʻoe nō te mea faʻatere vaʻa tāʻie. E faʻaroʻo atoʻa vau e ʻua riro nā ʻoe e rohipehe. A faʻaʻite mai na. ʻAita e rohipehe, ʻua roaʻa atoʻa vau i terā ʻohipa nā muri iho tōʻu mea metua hoʻovai, te pāpā o tāʻu vahine. E ʻohipa taureʻareʻa, e ʻua ʻite rā rātou iāʻu te mea faʻataʻiraʻa i te ukulele. Nō te mea iō mātou, te ukulele, te mea banjo paʻi e parauhia nei, ʻo vau taʻata mātāmua i hāmani i terā mea, iō mātou. Teie matahiti tōʻu, e 6 matahiti. ʻUa hāmani vau terā mea. Nō te mea iō mātou ʻaita e ukulele mai terā. Ukulele popaʻā. Teie nei, faʻahitihia terā parau ē, nō te fenua mea Portugal, te hāmanihia te ukulele. ʻO vau taʻata i pāhono, ʻo parau ʻaita. Tō Pōrīnetia nei, nō te Tuamotu te hāmani rahi. Terā tau ʻo Bar Léa mā te mea te hōtēra paʻi, terā mau tau mea taʻata paʻi. Faʻataʻi mātou terā pō mātāmua, ʻī ʻo te mea. Nō te mea, ʻaita i haʻutihia te mea, te ʻupaʻupa mea, local. ʻIo, pūʻohu. E pauroa te mahana pae, haere mātou i ʻō, anihia mātou haere i ʻō haʻuti e. Terā te mau ʻohipa tāʻu i rave, roto tōʻu oraraʻa e haʻamataraʻa mai, haere mai i Tahiti nei. E te matahiti 2010, ʻua ani mai ʻo Tāvana iā ʻoe, haere mai e tauturu, i niʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa māere, māerehia e te taʻata. Terā ia vaʻa tā tātou ʻo Tahiti Nui Freedom. A faʻaʻite mai na ʻoe, mea nāhea ʻoe te ora i roto i teie ʻōpuaraʻa. ʻIa mau. Te roa o te ʻohipa i atelier menuisier. Hoʻi rā au i te fare, e hora 5 te ʻāfa. Tēnā e hora 6 paha. Tae mai nei te mūtoʻi i te fare. Mau mai nei tāʻu parau noa, "Ei, pāpā, police." "Hā? ʻAe, police." "Ia, e aha rā i te ʻohipa?" Hiʻo rā vau, parau mūtoʻi mairie. E ʻohipa te i ō mai roto tōʻu feruri, ʻae, ʻohipa hape paha ia tāʻu i raro e. Tāʻu paʻi vahine ora ʻohipa, ʻaita e fifi, haere vau. ʻUa tauma vau i roto i te pereʻoʻo, tere mai māua, ui atu ra vau, e aha paʻi te, ʻaita rā vau faʻaʻite. Tere noa mai mātou e manaʻo noa peʻapeʻa vau ia. Tae rā mai au i te mea nei, ʻo te dépôt a Tāvana, ā, tē ʻite nei vau e toru rātou. Tāvana, e ʻo Hiria, e te tahi ahau ʻo mea, popaʻā. Ia, ia rā i te, atu e pou atu i raro, mai Tāvana, haere mai. E ʻōpuaraʻa te mea, ʻaita i tiʻaturi i te tahi taʻata, nō te mea, ʻua ʻite vau e taʻata hāmani vaʻa ʻoe. Nā tō, tē vai nei hōʻē ʻōpuaraʻa e hāmani i te vaʻa, haere i te fenua Taina, e ʻua tiʻaturi vau ē, e tauturu ʻoe i te... Ā, nā reira vau, auē te rarahi i te vaʻa. ʻAita tāʻu taʻata ʻē atu, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe e tauturu mai i te ʻōpua. Ā, nā reira. Teie nei, haʻamata ra mai terā vaʻa, te hāmani. Tē vai ra te mea, te nā fea faʻaineine ra. Nō te vaʻa, mai te tohi hāmani, tē vai ra, pauroa, e tāpūpū te rāʻau, ā tō, ʻoti, e peʻe noa nā muri tāna popaʻa. Hāmani e, nā reira. Terā rā te faʻaineine ra, te hāmani ra te vaʻa, tē vai ra te tahi mau ʻohipa e hiʻo vau, tāʻu hiʻoraʻa. ʻAita rāua i ravaʻi maitaʻi i terā pae ʻaono. Pae ʻaono nō te plan, nā rāua haʻapaʻo. Tāʻu peʻe noa nā muri ia rāua. Teie nei ʻoti ra te mea e tāpūpū te vaʻa, teie nei nō te hāmani ra, fātiʻa paʻi ia. ʻUa haere nō tauturu ia rāua. E tae ra i te taime nō te hāmani i te ʻiato o te vaʻa. ʻĀfaʻi mai nei rāua te mea camion, tae mai camion rāʻau. Nā tō nei, nō te aha paʻi terā rāʻau? Nō te hāmani paʻi i te ʻiato. Vau tātou pātoʻi vau. E mea paʻi te rāʻau, e rāʻau ordinaire noa. Mea sapin, mea ʻāmaʻamaʻa paʻi te rāʻau. Nā tō i heru, tāniuniu vau ia tāvana, tāniuniu atu ra vau ia tāvana. Ā, tāvana, tē vai ra hōʻē ʻohipa e, ʻaita vau i au, mai tēnā popaʻa, nā ʻō ra vau e tāmau paʻi terā rāʻau. Nā ʻō mai nei, nā ʻoe hiʻo, hiʻo ʻoe i te ʻohipa i te tano, pātoʻi ʻoe. Ā, ʻua tiro, tāniuniu atu i te fare rāʻau, tiʻihia mai nei terā rāʻau, faʻahoʻi ia, e rohi mai nei te rāʻau, kaori te rāʻau. Rāʻau tano ia nō te ʻiato. ʻĒ, nō te ʻiato. Hoʻi atu ra mātou, pē ia rā mātou terā mahana i Pohutu. Pē, pē ia e Pohutu. Pē, pē ia e 11, hora 2 vau ʻōpani i te mea. Te atelier, tae ra hora, terā hora, hora 1 te aho, ʻoti pauroa terā ʻau i te piha rahi. Nō te hāmani i te ʻiato terā vaʻa. ʻĀfaʻihia mai nei ʻoe. Teie nei, te hāmani ra, tāfefe ra. Haʻafefe paʻi i te ʻiato. Teie nei terā popaʻa, ʻōna te mea nā fea parau, ingénieur. Ingénieur hōʻē, architecte te tahi. Tō rāua paʻi tōroʻa. ʻUa maere rāua. Hiʻo mai nei rāua, nā ʻō mai nei te tahi hoa: mea nā fea paʻi ʻoe i ʻite ra terā mau hāmani ʻānei? Nā tō, ʻaita. ʻUa ʻite ra vau i te feruri. Huia, maere roa rāua. Mea haere tātou hoʻo ahu terā, ʻoti na. ʻOti na terā ʻiato, ʻua faʻaruʻe terā rā. Terā nā te mau rāʻau tō, e nehenehe paʻi hāmani i te pō, terā vau i te pō. Nā terā ʻauri tāpeʻa. ʻAita e tāhuri. Tīaʻi paʻi ʻauri mai terā. Hiʻo noa nei ia. Ah, mais t'as déjà fait ? Non, non, non. La première fois. Ah, comment ça, c'est, tu sais, hein ? Attends, ouais. Il faut feruri. Ici. E aha te maororaʻa te hāmaniraʻahia teie vaʻa? E roto te mea te nā whai maro, faʻaotiraʻa, e fō ana i oti 3 ʻāvae. E aha tōna taʻa-ʻē-raʻa e teie mau vaʻa tāʻie tā ʻoe i mātau? Tāʻu ʻae hāmani, ʻaita e plan. Faʻaʻite ʻoe iā tātou, ʻaita e plan. Pū roa tāʻu ʻae hāmani. Hāmani tōʻu pāpā i te poti tāʻie, e hape tātou nō te fenua popaʻā te hāmanirahi. Hāmani taʻata mātaʻitaʻi, pū roa, mea pāpaʻi rā. ʻAita e papier verré, ʻaita e hahu uira, ʻaita e mātini. Mea e rima noa. Mea e rima noa, e terā motu rā, mea terā. Tā piha ra, oti, tāpū faʻafefe, faʻaʻohu te mea, te ʻopa. Mea tāpū rima noa. Hiʻo rā ʻo te uaua. Puipui roa hora 5 ana, faʻaroʻo iāna. Hapa ʻoto pātara mahana. Teie mau parau tā ʻoe e faʻaʻite mai na, e aha te nehenehe e tāpeʻa mai, inaha e au paʻi ʻia faʻaroʻohia te feiā ʻite, te feiā ʻite mai iā ʻoe. Parau mai ʻoe iā mātou ē, mea nā roto ʻoe te hiʻoraʻa, ʻaore rā te ʻāpeʻeraʻa tō ʻoe metua tāne, e te ora i roto i te ʻohipa tarai vaʻa. I teie mahana, ʻo vai tē ʻāpeʻe iā ʻoe, tē vai ra ānei hōʻē tamaiti, ʻaore rā tamāhine ānei? Te vaʻa tāʻie, ʻaita hōʻē. ʻAita hōʻē huna, ʻaita hōʻē parau mau. ʻAita hōʻē tamariʻi. ʻA ʻite e hia rā tamariʻi tāʻu? 16. Ā, tē vai ra hōʻē tamaiti. Haʻamata ʻōna te haere mai. Tamaiti paʻari tāʻu. Ā, i roto i te mea tataʻuraʻa. Te iʻoa. Nā ʻō mai, pāpā, e pātoʻi iā ʻoe. Mai te iʻoa. Tē vai ra terā vaʻa tāʻie hāmani haere i Tuamotu. E, e aha teie ʻōpuaraʻa tā ʻoe i rave haere i Tuamotu? Mea terā haereraʻa i te fenua Tinitō. Hoʻiraʻa mai nā te fenua Tinitō, ʻua parau atu hoʻi e paʻi: Hāmani te vaʻa tāʻie haere i te fenua Tinitō, ʻua hāmani ʻoe, ʻua tae roa. Hāmani te vaʻa haere i tōʻu fenua, ʻaita hōʻē. Teie, hāmani au, ʻo tōʻu pūai, te mea roaʻa iāʻu, nehenehe au hāmani. Mea ʻia haere au hāmani mai terā haere i te fenua Tinitō, ʻaita e haere. Mea, tāʻu ʻōpuaraʻa, tōʻu pāpā rūʻau, te pāpā o tōʻu pāpā, e tere mau nā Tuamotu haere mai Tahiti nei. Rātou, ʻaita e ʻaveiʻa. ʻAve mai te pūhā, nō teie nei, haere ʻōna i Tautira. Faʻatomo māʻa Tahiti. Te ʻuru, te maiʻa, pū. I reira hoʻi. ʻŌna hoʻi ē. Hoʻi ʻōna i ʻō, ʻōpere ʻōna. Tō mātou nei te fenua Tuamotu, nehenehe e parau iā ʻōrua, ʻaita e fenua Tuamotu mai terā, e ʻuru mai i roto i te ʻāua. E, terā vaʻa tā ʻoe i hāmani nō te tere atu i te Tuamotu, ʻo ʻoe anaʻe tei tere, ʻaore rā? ʻO terā tamaiti tāʻu. Terā tamaiti e nā roa nei ʻaru ia. E aha te maororaʻa ʻōrua tereraʻa? E maha mahana. E maha mahana mea tere noa. Pitiraʻa mahana nā ʻō nei Makatea. Mea te fifi, tereraʻa, mea rave i te mataʻi. Pā, i nā te mataʻi, e haere atu mātou i roto i te ava Papeʻete, e tuʻu te ʻie i raro. Ānei, e piti paʻi mea ris. Tuʻu te mea te foc, parauhia te reo popaʻā, te feʻao. Tere ʻie noa atu ra mātou. E aha paʻi te ʻoaʻoa tāpaeraʻa i te fenua? ʻO ʻite tātou roto i te ʻāfata teata. Mea ʻoaʻoa terā mau, tā tātou fenua. E, mea riri tō. E riri e. Terā mau feiā paʻari, ʻite ʻoe tō mea paʻari, ʻōna mea paʻari tōna ia. Aka tau o ma si. Parau ʻōna iāʻu, e aha tō ʻoe ʻino? Tere mai ʻoe nā niʻa i terā vaʻa haere mai i ʻō nei. ʻAi ʻōna terā, i ʻō tō, i hiʻo rātou, ā, mea naʻinaʻi roa. Nā ʻō atu, e, tē hinaʻaro roa faʻaʻite ē, tō tātou mau metua, ʻua tae mai. Nā te, hā, tō ʻoe haere, e te hui. Nō reira ʻoe ʻōpua mai terā. Mea ia nā niʻa i te vaʻa, nā niʻa i te poti. Mea, tā rātou ia, nā niʻa i te poti, tāʻu rā, nā niʻa i te vaʻa, nō te mea, tāʻu tūʻaro i mea tōʻu paʻariraʻa mai, rau nō rā e tae mai te mahana. E rau i ō nā niʻa i te vaʻa. Tāʻu manaʻo, haere ʻo hoʻi mai. Ā, ʻo Keitapu rā nā ʻaita. Moti roa i terā. Hui terā, moti. Nā reira. Mea rahi te mea tāʻu e hinaʻaro parau atu. Parau nō Tahiti Nui Freedom, ʻaita i hope. Tē vai ra te tahi mau toeʻa. Tae roa atu i te mahana faru e te mea. Tē vai ra te toeʻa, te tahi tuhaʻa. Nā mea nei rā ʻua hope tā tātou. E. Māuruuru iā ʻoe, Pāpā Teraupoo. Māuruuru iā ʻōrua i te tītau-manihini-raʻa mai nō te tahi tuhaʻa nō te vaʻa tāʻie. Tahiti Nui Freedom.